مہربانیاں، اللہ تہاکوں خوش رکھے۔ ہݨ باقی دوستاں دا ٹیسٹ، محبتاں سئیں، مولا سلامت رکھے سئیں۔ تاں بند عرض کرنا پیاں، سارے دوستاں کولوں توجہ چاہساں، اپݨے جیڑھا نواں بند ہے کہ تصویر تے نظراں نہیں ٹکدیاں، جݙاں سامݨے آیا کیا تھیسی؟ آہا! واہ واہ! واہ استاد جی، واہ! نظراں نہیں ٹکدیاں۔ محترم، تصویر تے نظراں نہیں ٹکدیاں، جݙاں سامݨے آیا کیا تھیسی؟ بس جیکوں سوچ کے گونگے تھی ڳئے ہیں، جݙاں اوں الوایا کیا تھیسی؟ واہ واہ! واہ واہ! مہربانی سئیں، مہربانی سئیں۔ حیاتی ہووی، حیاتی ہووی۔ مہربانی فرض سئیں۔ تصویر تے نظراں نہیں ٹکدیاں، جݙاں سامݨے آیا کیا تھیسی؟ جیکوں سوچ کے گونگے تھی ڳئے ہیں، جݙاں اوں الوایا کیا تھیسی؟ جݙاں نندراں کھس کے اوں خادم کوئی خواب ݙکھایا کیا تھیسی؟ او جیندے ملݨ دی آس تے جیندے ہیں، اوندے ہجر ستایا کیا تھیسی؟ واہ! ٻیا بند سچی نال کہ دل نیک صلاح وت ݙیندا پئے، وت آہدا پئے رڄ ݙیکھوں ہا۔ آہا! دل نیک صلاح وت ݙیندا پئے، واہ! وت آہدا پئے رڄ ݙیکھوں ہا۔ سک نال سجود اچ جھݨ جھݨ کے اوندے نقش قدم کڄ ݙیکھوں ہا۔ بھڄ دروک طلب دی زندگی ہے، ہائے ہائے۔ درک ݙیکھوں ہا، بھڄ ݙیکھوں ہا۔ نہیں کل کوئی خادم ݙیکھ سڳیا، جو ݙیکھوں ہا اڄ ݙیکھوں ہا۔ ہائے ہائے، واہ واہ۔ نہیں کل کوئی خادم ݙیکھ سڳیا، جو ݙیکھوں ہا اڄ ݙیکھوں۔ اڄ ݙیکھوں ہا۔ ہݨ میݙے دوست فتح پور توں تشریف گھن آئے، انہیں ہک غزل دی فرمائش کیتی ہئی، جیڑھا ہݨ ولا حکم ݙتے نے، کوئی یاد کرے۔ بہت مہربانی۔ میں عرض کرنا پیاں کہ بدن دی بھوئیں تے اکھیں دے ساوݨ کوں ترس آوے تاں نندر، ہائے، آوے۔ ہائے۔ ہائے ہائے ہائے۔ واہ واہ واہ۔ بدن دی بھوئیں تے اکھیں دے ساوݨ کوں ترس آوے تاں نندر آوے، تیݙے نکھیڑے دے ہن تھکیڑے خدا لہاوے تاں نندر آوے۔ ہائے واہ ہائے۔ واہ واہ۔ اے سبز پیلا بہار ٻیلا، اے اپݨے مرشد سخی دا میلہ۔ ہائے ہائے۔ اے سبز پیلا بہار ٻیلا، اے اپݨے مرشد سخی دا میلہ۔ سدا سلامت ہے سک نظارے، نظر پچاوے تاں نندر آوے۔ واہ جی واہ۔ اور شعر ݙیکھسو، جیڑھا گھٹ سݨدے ہو اسٹیج تے میݙے کولوں، کہ پتہ نی کے تئیں رلے اواری، واہ۔ پدھر تے بے پرد ہنج کنواری۔ واہ واہ۔ واہ واہ۔ پتہ نی کے تئیں رلے اواری، واہ۔ پتہ نی کے تئیں رلے اواری، پدھر تے بے پرد ہنج کنواری۔ سنجوک صدمے سبھے مقدمے، سڄݨ کھٹاوے تاں نندر آوے۔ واہ واہ۔ پتہ نی کے تئیں رلے اواری، پدھر تے بے پرد ہنج کنواری۔ مہربانی، مہربانی سئیں، وسدے رہو۔ مہربانی۔ پتہ نی کے تئیں رلے اواری، پدھر تے بے پرد ہنج کنواری۔ سنجوک صدمے سبھے مقدمے، سڄݨ کھٹاوے تاں نندر آوے۔ اور کوئی فسانہ، کوئی کہانی، سݨوں ہا جانی تیݙی زبانی۔ واہ واہ، واہ واہ۔ کوئی فسانہ، کوئی کہانی، سݨوں ہا جانی تیݙی زبانی۔ تیݙی جوانی دی کوئی نشانی، غزل سݨاوے تاں نندر آوے۔ واہ واہ واہ۔ تیݙی جوانی دی کوئی نشانی، غزل سݨاوے تاں نندر آوے۔ ہݨ بالکل اڄ دے موسم دا شعر قبلہ، کہ اساں تاں سرمی دے پھل دے وانگوں وٹا کے رنگت زمین چمسوں۔ واہ واہ۔ واہ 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 واہ۔ اساں تاں سرمی دے پھل دے وانگوں وٹا کے رنگت زمین چمسوں۔ او روح دا راجہ سجاک دھرتی تے پیر پاوے تاں نندر آوے۔ واہ واہ۔ او روح دا راجہ سجاک دھرتی تے پیر پاوے تاں نندر آوے۔ اڄاں تاں خادم، اڄاں تاں سائیں دے ہجر دی پہلی فجر ہے، خادم اٻال نہ کر۔ ہائے ہائے۔ واہ استاد جی واہ، واہ واہ واہ۔ مہربانی سئیں۔ اڄاں تاں سائیں دے ہجر دی پہلی فجر ہے، خادم اٻال نہ کر۔ فجر دے شامی سفیر سجھ کوں سفر تھکاوے تاں نندر آوے۔ واہ واہ۔ تیݙے نکھیڑے دے ہن تھکیڑے خدا لہاوے تاں نندر آوے۔ اور جیرھا سینے دے وچ ساہ سماݨا ودے، ہاں۔ چیݨا چیݨا ودے، داݨا داݨا ودے۔ آہا۔ واہ، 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 واہ۔ جیرھا سینے دے وچ ساہ سماݨا ودے، چیݨا چیݨا ودے، داݨا داݨا ودے۔ بار چاوݨ دے دعوے کریندا ہا ٻہوں۔ بار چاوݨ دے دعوے کریندا ہا ٻہوں، بے مہارا ودے، بے پلاݨا ودے۔ بار چاوݨ دے دعوے کریندا ہا ٻہوں، بے مہارا ودے، بے پلاݨا ودے، بے مہارا ودے، بے پلاݨا ودے۔ اور شعر تے پوری توجہ چاہساں ساریں دوستیں دی کہ سر تے اسمان چاندا ہا ہر ڳالھ تے۔ واہ واہ۔ سر تے اسمان چاندا ہا ہر ڳالھ تے، سروں ننگا ودے، پیروں راݨا ودے۔ واہ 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 استاد جی، واہ واہ۔ مہربانی سئیں۔ سر تے اسمان چاندا ہا ہر ڳالھ تے، سروں ننگا ودے، پیروں راݨا ودے۔ اور اونکوں پھلیں دی چادر کڄیسی کݙاہیں۔ واہ۔ اونکوں پھلیں دی چادر کڄیسی کݙاہیں، جیرھا کنڈیں تے کیتی ٹکاݨا ودے۔ واہ واہ۔ اونکوں پھلیں دی چادر کڄیسی کݙاہیں، جیرھا کنڈیں تے کیتی ٹکاݨا ودے۔ بھا کپاہ جاں نشانیاں نشابر وڄن۔ واہ۔ بھا کپاہ جاں نشانیاں نشابر وڄن۔ چندر چندرا ودے، سجھ سیاݨا ودے۔ واہ واہ۔ بھا کپاہ جاں نشانیاں نشابر وڄن۔ چندر چندرا ودے، سجھ سیاݨا ودے۔ اور شعر ݙیکھو کہ کتنے لوکیں دا مقروض ہوسی پتے۔ واہ۔ کتنے لوکیں دا مقروض ہوسی پتے، جیرھا اللہ دے ناں تے وکاݨا ودے۔ واہ واہ واہ۔ بہت خوب استاد جی۔ مہربانی، مہربانی۔ حیاتی ہووی استاد جی۔ کتنے لوکیں دا مقروض ہوسی پتے، ہاں۔ کتنے لوکیں دا مقروض ہوسی پتے، جیرھا اللہ دے ناں تے وکاݨا ودے۔ اور شعر ݙیکھسو کہ کتنے لوکیں دا مقروض ہوسی پتے، جیرھا اللہ دے ناں تے وکاݨا ودے۔ اور جھک نوائی جیکوں راس نئیں آ سڳی۔ واہ۔ جھک نوائی جیکوں راس نئیں آ سڳی، نت نکوہاں ودے، نت نماݨا ودے۔ واہ۔ جھک نوائی جیکوں راس نئیں آ سڳی، نت نکوہاں ودے، نت نماݨا ودے۔ اور چھالے میندی تے تھل سیج خادم دی ہے۔ واہ۔ چھالے میندی تے تھل سیج خادم دی ہے۔ سر دی سختی کوں سمجھی سراݨا ودے۔ واہ۔ جیرھا سینے دے وچ ساہ سماݨا ودے۔ واہ، واہ۔ چیݨا چیݨا ودے، داݨا داݨا۔ واہ سئیں۔ ہاں، او ہاسی اے سݨدے ہیں نا اسمبلیاں اچ وی اڄ اونکوں ایں کر ݙیسوں، اوندا ایں احتساب کریسوں۔ اوں تناظر دی شعر کوں ملاحظہ فرمیسو کہ شیشہ ݙیکھن ݙکھالن تاں سدھ پوونے۔ ہائے۔ صحیح ڳالھ ہے۔ شیشہ ݙیکھن ݙکھالن تاں سدھ پوونے، کیندے کیندے کنوں کون کاݨا ودے۔ واہ، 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 واہ۔